Milla de Oro. Yan i estasion de tren. Este na lugåt na'ån-ña Hato Rey. Plaza Scotiabank. Ai na bunitun restaurant. Hato Rey Center. Ai na minaipe. Diablo. Ai, domo i talan. Entrada. Coliseo. Coliseo. Ti hu tungo' para månu. Påtte hu tungo' para månu dos guatu.